Сүт-Хөл кожууннуң Ак-Даш сумузунда «Чаа сорук» губернатор төлевилелиниң киржикчизи, дөрт оол, бир кыстың адазы Шолбан Сарыглар өөнүң ишти Чойгана Сарыглар-биле эрткен 2021 чылда 200 өшкүнү хүлээп алгаш, малчыннап чоруур. Болчатылыг Бора-Тейде кыштаанга шээр малын онча-менди төрүттүп, өшкүлерин кыргып алгаш, бо хүннерде Хөлчүктүгде чайлаанче көжеринге белеткенип турар. Харын ниити черле, харын чогум ам черле караан көрүпкен, анай-хураганы черле алганывыс ол-дур, черле 200-түң 200 баш кылдыр алганывыс ол-дур. Эки, 100 хуузун алганывыс. Кыргылда доозулган, ийе, ам чоп кызыл күш-биле харын чоп кыргып тургаштың, бо уругларым-дарыгларым чоп кыргып тургаштың, кыргып алганывыс ол-дур, 200 өшкүвүстү ам. Ам колдуу харын адакталып калган, ам каш хоювус артып калганда, каш хойну кыргыры артып калган деп тур. Ак-Даш сумузунуң девискээринде шээр малга таарымчалыг черни шилип тургаш, Кызыл-Баары деп девискээрге доктааган. Ынчалза-даа кыштааның чоогунда мал-маган хараарынга эптиг бедигээш чер, улуг эвес тей барын малчын билгеш, бодунуу-биле адап алган. Ниити чогум ады мынчаар Кызыл-Баары деп чер-дир ам. Бо черни, бо черле бо чоок-кавының кыштаг-кыштаг девискээрлер мынчаар шыйдыртып турар болгаштың, бо черни ам чаңгыс ындыг черге местечко шупту Кызыл-Баары апаарда, харын бо черни черле адаан, устуну черле каш чыл кыштап келген болгаштың, бо черни ындыг ат аңгы херек апарган, компьютерге базарынга, ынчаш бо черни бодум адааш, Болчатылыг Бора-Тей деп адап каан кижи, бо черни. Болчатылыг Бора-Тей деп адап каан мен. Тоолчургу чугаалада, бо тейни бо-дур мурнунда, харап үнерге, мал дөгере көстүп кээр. Ынчаш ам каш чылдар бурунгаар-ла черле бо черде ниити 5-6 ажыг чыл кыштап чоруурум бо-дур, черле мал малдап ам. Ынчаштың бо тейни үнүп кээрге, бо тей көстүп кээр боор-дур. Черле 5-6 чыл бурунгаар бодум адап алган тейим-дир, черле бо кады чоруур кожа-хелбээ соседтерим-даа харын ынчаар билир, бо черни ынчаар адап каайн-ла бо дептим. Сүт-Хөлде ниитизи-биле 120 муң шээр малдың 75 муңу төрүүр хой. Бо чылгы мал оолдаашкынының түңнелинде 80-ден 82 хуу чедир чаш малды камгалап алган. Малчын коданнар колдуунда кара суглар чоогунда, ынчалза-даа «Кыштаг» губернатор төлевилелдериниң киржикчилериниң кыштаанга кудук казарынга база дузалажып турарын кожууннуң көдээ ажыл-агый эргелели дыңнадып турар. «Кыштаг» аныяк өг-бүлелерге болза күрүне эки көргүзүглерлиг өг-бүлелерге солнечный батареяларны болгаштың, чырыткыларны болгаштың, кудуктарны деткимче кылдыр кылчып берип турган. А мынчап кээрде бо «Чаа сорук» проектизиниң киржикчилери, бо дээрге бир дугаар бо проекти эгелээштиң чаа-ла ийи дугаар чылы, бир дугаар киржикчилерниң бо чылын хүлээдир чылы болуп турар. Бо улустар болгаш болза ЛПХ тургустунган үези, ЛПХ улустар, хуу улустар болуп турар. Ам бо улустуң бурунгаар негелде, бурунгаар көрүжү болза бо чылын малын хүлээдип бергеш, КФХ болур, арат ажыл-агыйынга тургустунар. Ам бо улустар мээң бо үелерде болза бо «Чаа сорук» киржикчилеринге кудук болгаштың чырыткы, шаңнал, мындыг хевирлиг чүвелерни бо үелерде бербейн, көрбейн турар. Сүт-Хөлдүң девискээринде шупту 159 кыштагның иштинде 42 «Кыштаг», 8 «Чаа сорук» губернатор төлевилелиниң киржикчилери малын малдап чоруур. Амгы үеде 100 ажыг муң шээр мал, 6 муң ажыг чылгы болгаш 80 ажыг сарлыктарны азырап өстүрүп чоруур көдээ ишчилер Чечектиг база Хөлчүктүг тайгаларынче чайлаглап үнүп эгелээн. Мерген Ондар, Чайкаан Донгак, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».